Jesaja 55, 10 til 11. Tí at eins og regnið kemur niður og kavin av himni, og vendir ikki aftur hagar, men vatnar jørðina, og fær hana at bera fram og spíra, at hon má geva sáð til sáaran og breyð til etaran. Soleiðis skal mítt orð vera, sum gongur út av mínum munni. Tað skal ikki venda aftur til mín tómt, men tað skal fullføra tað, sum mær líkar, og tað skal hava framgongd í tí tingi, sum eg sendi tað til. Aftur teknsetingin í morgun. Tí at eins og regnið kemur niður av himni, komma, og kavin av himni. Eins og regnið kemur niður, komma, og kavin av himni, komma, og vendir ikki aftur hagar, komma, men vatnar jørðina, hygg her, komma har, og fær hana at bera fram og spíra. Vatnar jørðina. Her vildi man ikki sett komma í vanligari kommaseting í dag. Men her verður komma sett, tí hatta er eitt, og hetta er eitt annað, og fær hana at bera fram og spíra, tað er eitt ting. At hon má geva sáð til sáaran, komma, og breyð til etaran. Ikki at hon má geva sáð til sáaran og breyð til etaran. Tú klippir tingini sundur eftir, hvat tey siga. Hatta er eitt punkt í tí, sum hann sigur. So avskildrar mann tað við teknum. Fyri at tað skal síggjast, fyri at teknini skulu hjálpa lesingini og bera tekstin og gera tekstin sjónligari, sjálvan tekstin. Soleiðis skal mítt orð vera, sum gongur út av mínum munni. Sært tú? Einki komma áðrenn sum her. Soleiðis skal mítt orð vera, sum gongur út av mínum munni. Tað er óneyðugt, tá man arbeiðir upp á hendan mátan. Tí hetta er aðrar lógir, hetta er onnur prinsippir, man arbeiðir eftir. Tað skal ikki venda aftur til mín tómt, komma, men tað skal fullføra tað, sum mær líkar, út í eitt. Og her vildi man sett í dag, fullføra tað, komma, sum mær líkar, og einki har. Fullføra tað, komma, sum mær líkar, og tað skal hava framgongd í tí tingi, komma, sum eg sendi tað til. Og soleiðis hevði tú sett komma mitt inni í teimum strongunum av orðum, sum annars Gud vil siga tær, og ikki í endanum av strongunum av orðum, sum Gud vil siga tær. Tað hevur ikki givið nakra meining. Men tað skal fullføra tað, sum mær líkar, komma, og tað skal hava framgongd í tí tingi, sum eg sendi tað til. Punktum. Hetta er gudligt, hetta er rætt. Hetta er enntá sunn fornuft for pávin. Ella lat okkum bara halda pávan av pávan til uttanfyri. Hann hevur einki við Guds orð at gera. So at hetta er tað. Ger so væl.